یِم زَن لُکھ ییٚتہِ بَسان چھِ، یُس زَن ییٚتیُک آرکیٹیکچر چھُ، یِم زَن تمام مکان ییٚتہِ چھِ، تِمن مکانن منٛز چھِ اکھ سُہ ورنڈا۔ یہِ چھُ گوٚمُت حظ حضرت 1890س منٛز گوٚمُت ایسٹیبلش، سٲنۍ گرینڈ فادرن کوٚرمُت، تٔمِس اوس ناو غلام محمد صٲب۔ یَتھ پٮ۪ٹھ لیکھِتھ چھُ کہِ 1988ٕچ ییٚتیُک کرکٹ کلب، ییٚمِکۍ ممبر، یُس زَن ٹیٖم چھِ، سُہ ہٮ۪کو بہٕ، شبیٖر صٲب چھِ اَمہِ وِزِ کیپٹن ٲسۍمٕتۍ، جِمی جی چھِ وِکٹ کیٖپر ٲسۍمٕتۍ۔ یُس ییٚمیُک آرکیٹیکچر چھُ، سُہ چھُ بالکل ڈفرنٹ باقین مٔشیٖدن نِش۔ یۄس یہِ دال چھِ، یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان؟ اَتھ چھِ وَنان کَٹہٕ أچھ رازما۔ کَٹہٕ أچھ رازما۔ السلام علیکم، مےٚ چھُ ناو آر جے رفیق تہٕ اکھ نوٚو ولاگ۔ تہٕ آز گژھو أسۍ یَتھ بَسہِ منٛز، ڈاوُن ٹاونَس کَرو چَکَر۔ کینٛہہ کمالٕکۍ چیٖز چھِ تۄہہِ آز وٕچھِنۍ یَتھ ولاگَس منٛز، تہٕ ؤلِو نیرو۔ اگلا اسٹیشن خانقاہ ہے۔ دروازے کیسے بھی کھولیں گے ہم لوگ، کیونکہ یہ ہمارا پہلا پڑاؤ ہے اور اس پہلے پڑاؤ میں یہاں سے آج کے اس ٹور کا آغاز کرتے ہیں۔ آلرائٹ، سو جیسے کہ ہم نے آپ سے کہا تھا کہ جو ہمارا پہلا پڑاؤ ہے، یہِ چھُ خانقاہ، تو یِتھ کٔنۍ زَن تُہۍ وٕچھان چھِو، خانقاہُک یُس مارکیٹ چھُ، سجوُن چھُ۔ آز چھِ واریاہ کٲشِر سٲنۍ دوس، واریاہ برادٔری آز سۭتۍ، تِہُنٛد رۄخسار تہِ ہاوو تۄہہِ، مگر ؤلِو گۄڈٕ اَژو خانقاہ۔ خانقاہ مولا آے أسۍ تہٕ باقٕے چیٖز تہِ ہاوو تۄہہِ یَتھ پوٗرٕ ولاگَس منٛز، مگر یہِ چھِ سۄ جاے ییٚتہِ زَن ماننہٕ چھِ یِوان کہِ میٖر سید علی ہمدانی رحمتہ اللہ علیہ آے، تِم رُکے ییٚتہِ تہٕ گۄڈٕنِچ تِہِنٛز جاے چھِ ییٚتہِ۔ تہٕ سُہ عقیٖدت یُس زَن کٲشِرٮ۪ن مُسلمانَن منٛز چھےٚ، تہٕ سۭتی یِم زَن نان مُسلِمٕز تہِ، تِمَن تہِ چھِ یَتھ جایہِ سۭتۍ سۄے عقیٖدت۔ تہٕ یہِ چھُ خانقاہ مولُک پٔتِم حِصہٕ، پٔتِم سایڈ۔ سٲری چھِ یِوان برٛونٛہمہِ سایڈٕ، چھِ وٕچھان سُہ کیُتھ خوٗبصوٗرت چھُ، تَپٲرۍ چھُ ٹھیٖک ٹھاک رَش تہِ آسان، مگر یہِ پٔتِم پاتھ یُس چھُ، یَتھ منٛز چھِ بَچہٕ آسان یا لیڈیٖز چھِ میکسِمَم، تِم چھِ یَپٲری آسان، تِم چھِ یَپٲرۍ روزان۔ تہٕ بَچَن ہٕنٛدِ خٲطرٕ اگر تِم یِوان چھِ نٮ۪مازِ پَتہٕ برٛونٛہہ اَسُن گِنٛدُن کَران، تہٕ یہِ چھِ سۄ جاے، یہِ چھِ سۄ پاتھ، ییٚتٮ۪تھ زَن بَچہٕ تہِ چھِ یِوان تہٕ اَسُن گِنٛدُن کَران۔ یہِ ٲسۍ أسۍ خانقاہ، خانقاہ پَتہٕ نیرو تہٕ پَتھر مٔشیٖد، یعنی کَنہِ مٔشیٖد چھُ اَسہِ گژھُن۔ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ گژھو أسۍ پَکان پَکان، بیٚیہِ تہِ چھِ کینٛہہ دوس، تِم چھِ پَکان، مگر یُس کوچہِ ییٚمہِ گٔلی أسۍ درٛاے، یہِ چھِ وٕچھِنۍ لایق۔ کٲشُر آرکیٹیکچر اگر تۄہہِ پسنٛد چھُو یا اگر تۄہہِ وٕچھُن چھُو کہِ کِتھ کٔنۍ اوس آسان خوٗبصوٗرت اکھ سُہ آرکیٹیکچر، سُہ ہیریٹیج، ؤلِو تۄہہِ تَمی گٔلی مٔنٛزۍ نیرو تۄہہِ ہاوان ہاوان۔ آے أسۍ وٕنکیٚس خانقاہ کِس یَتھ مارکیٹَس منٛز، ییٚتہِ زَن تُہۍ وٕچھان چھِو کہِ رنگا رنگ ماحول چھُ یَتھ مارکیٹَس منٛز آسان۔ سانہِ مہرنہِ ٲسۍتَن یا مہراز ٲسۍتَن، تِم چھِ سَجنہٕ خٲطرٕ یَتھ مارکیٹَس منٛز پریفریبلی شاپنگ کران۔ تہٕ ییٚلہِ زَن حجَس یا عمرہَس لُکھ نیران چھِ، بیسٹ شاپنگ کرنہٕ خٲطرٕ چھُ تِمن حضراتن خٲطرٕ یہِ بازر۔ مہرنہِ اگر تِلہٕ آسہِ لاگُن یا زری کٲم آسہِ کرناوٕنۍ، تِم چھِ سٲری پریفر کران ییٚتھۍ بازرس منٛز یُن۔ تہٕ یتھ خانقاہ کِس مارکیٹس منٛز اگر تُہۍ وٕنکیٚس تہِ وٕچھِو تہٕ ہیریٹیج بلڈنگ چھِ موٗجوٗد، تِم سٹرکچر چھِ موٗجوٗد ییٚتٮ۪تھ زن تُہنٛز نظرٕ رُکن۔ تہٕ اکھ چیٖز ییٚمۍ زن میٲنۍ نظر رُکٲو یتھ بلڈنگ کُن، یتھ آرکیٹیکچرس نِش، سُہ اوس یہِ بورڈ، یتھ پٮ۪ٹھ لیکھِتھ چھُ کہِ 1988ٕچ ییٚتیُک کرکٹ کلب، ییٚمِکۍ ممبر، یُس زن ٹیٖم چھُ، سُہ ہٮ۪کو بہٕ، شبیٖر صٲب چھِ اَمہِ وِزِ کیپٹن ٲسۍمٕتۍ، جِمی جی چھِ وِکٹ کیٖپر ٲسۍمٕتۍ۔ یہِ چھُ خانقاہُک سُہ اکھ خاص انداز، ییٚتہِ زن ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ، 1988 میں یہاں کرکٹ کھیلا جاتا تھا اور دباو اوس پنُن برابر زن آسان۔ تہٕ عبدالاحد شیخ اینڈ ڈاٹرس۔ یہِ ناو آسہِ تۄہہِ بوٗزمُت، یہِ چھُ سُہ ناو ییٚمۍ زن ریولوشن اوٚن کٔشیٖرِ منٛز، کیازِ کہِ أسۍ ٲسۍ ہمیشہِ ییٚتہِ وٕچھان اینڈ سنز، اینڈ سنز، اینڈ سنز۔ مگر گۄڈٕنِچ لٹہِ ییٚلہِ یہِ بورڈ ییٚتہِ لوٚگ، تمام لُکھ آیہِ کیپچر کرنہٕ خٲطرٕ کہِ کیٛاہ تام بدلاو حظ آو۔ سُہ تہِ کوٚر وٹنس تۄہہِ ساروٕے ییٚتھۍ خانقاہس منٛز، کیازِ کہِ یہِ چھُ سُہ جاے ییٚتہِ زن بدلاو تُہۍ لٔبِو۔ سُہ بدلاو یتھ منٛز زن ریٹ میلہِ، یتھ منٛز زن مہرنہِ سجان چھُ، مہراز سجان چھُ، حج عمرہ خٲطرٕ لُکھ گژھان تہٕ شاپنگ بہترین اگر تۄہہِ کرٕنۍ آسہِ، ییٚمہِ کھۄتہٕ بیسٹ مارکیٹ چھُنہٕ کٕہٕنۍ۔ زٲن کدلس یُس زن نوٚو کدل چھُ، تٔتھۍ چھِ أسۍ وٕنکیٚس تران تہٕ فتح کدلُک فُٹ برج، تمہِ پتہٕ فتح کدل، تہٕ یہِ چھُ سُہ مارکیٹ، سۄ جاے یُس زن مطلب تۄہہِ وٕچھِنۍ چھےٚ۔ جہلمس ترو پکان پکان، تمہِ پتہٕ چھِ سٲنۍ برادری، سۄ چھِ برونٛہہ برونٛہہ پکان۔ تہٕ وۄنۍ کنہِ مٔشیٖد ہُنٛد سفر، کنہِ مٔشیٖد کیٛاہ چھِ، تمِچ ہسٹری کیٛاہ چھِ، کۭژاہ خوٗبصوٗرت چھِ، یہِ سورُے وٕچھو أسۍ یتھ ولاگس منٛز برونٛٹھ کُن۔ تو پتھر مسجد کی طرف یہ واک، وہ لوگ جن کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں، تِم چھِ یپٲرۍ، تِمنٕے مٔنٛزۍ ژَلہٕ بہٕ تہِ برونٛٹھ کُن، برونٛٹھ کُن۔ آپ یہاں ہمیں پا سکتے ہیں۔ So I am here. فاینلی وٲتۍ أسۍ پتھر مسجد سرینگر۔ یہِ چھِ سُہ مسجد یُس زن ملکہ نور جہانن بناونٲو۔ تہٕ یُس ییٚمیُک آرکیٹیکچر چھُ، سُہ چھُ بالکل ڈفرنٹ باقین مٔشیٖدن نِش۔ سُہ ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ کہِ کِتھ کٔنۍ زَن اکھ لوٹس لیف یا سٹارز اس آرکیٹیکچر میں استعمال کی گئی، اسے بنانے میں استعمال کی گئی۔ تِم سٲری چیٖز ؤلِو وٕچھو پتھر مسجد سرینگر کے اندر۔ پتھر مسجد سرینگر تہٕ خانقاہ چھُو تۄہہِ بالکل اَپارِ، یہِ منٛز باغ یُس یہِ چھُ، یہِ چھُ جہلم۔ تہٕ سۭتی ٲسۍ أسۍ وٕچھان کہِ کِتھ کٔنۍ چھُ زٲن کٔدلُک یہِ نوٚو کٔدل تہٕ فتح کٔدلُک یہِ فُٹ برِج۔ جہلم یَپارِ چھِ پتھر مسجد تہٕ اَپارِ چھُ خانقاہ۔ تہٕ یِم زن لُکھ ییٚتہِ بسان چھِ، یُس زن ییٚتیُک آرکیٹیکچر چھُ، یِم زن تمام مکان ییٚتہِ چھِ، تِمن مکانن منٛز چھِ اکھ سُہ ورنڈا، اکھ سُہ جاے، ییٚتہِ زن تِم جہلمس کُن وٕچھان چھِ۔ سُہ خوٗبصوٗرت، سُہ خاص انداز یُس زن تُہۍ ہر گرس منٛز ییٚتٮ۪تھ وٕچھِو، سُہ کِتھ کٔنۍ چھُ سُہ ویرنڈا بنٲوِتھ، تہٕ تَمہِ ویرنڈا کِنۍ ٲسۍ تِم یہِ خوٗبصوٗرت نظارُک مَزٕ نِوان۔ یِم چھِ تِم ویرنڈا، یِم چھِ تِم دارِ، یِمَن منٛز لُکھ پریفر چھِ کران بیٚہوان تہٕ اَپارِ خانقاہ تہٕ جہلمُک نظارٕ یہِ مَزٕ تُلان۔ زٲن کٔدلہٕ پٮ۪ٹھ آے، وۄنۍ چھُ گاڈٕ کوچ تہٕ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ چھُ بڈشاہ ٹوم، پوٗرٕ گروپ یُس چھُ، سٲری لُکھ چھِ پکان۔ اَسہِ دوٚپ وۄنۍ یُس یہِ اَسہِ آزُک ٹوٗر چھُ، یہِ کرو نہٕ وۄنۍ ییٚتی ختم کینٛہہ، کیازِ وۄنۍ چھِ واریاہ تِم چیٖز یِم زن تۄہہِ وٕچھِنۍ چھِو۔ تہٕ گاڈٕ کوچ مٔنٛزۍ نیران نیران واتو أسۍ مہاراج گنج، یُس زن آیکونک مارکیٹ چھُ ییٚتہِ۔ تہٕ کیٛاہ کیٛاہ چیٖز چھِ تتہِ مِلان، کیٛاہ کیٛاہ شاپنگ چھِ لُکھ تتہِ کران، تہٕ کوٗتاہ رش چھُ تتہِ لُکن ہُنٛد آسان، تہٕ کیٛاہ خٲصیت چھِ یتھ مارکیٹس، ؤلِو وٕچھو۔ یتھ مارکیٹس منٛز چھِ واریاہ تِم چیٖز زن یِم باقٕے کُنہِ جایہِ کٔشیٖرِ منٛز تۄہہِ مِلن نہٕ، یا واریاہ مُشکِل چھِ تِم چیٖز لبٕنۍ۔ یِتھ کٔنۍ زن یہِ اکھ دُکان چھُ، یتھ منٛز چھُ صرف یہِ لوسہٕ گاسہٕ، یتھ أسۍ ونان چھِ، یتھ زن واریاہ پنٕنۍ خصوٗصیت چھِ، تِم وایلڈ یا واریاہ رِچ چھُ یہِ گاسہٕ، یُس زن استعمال چھُ یِوان کرنہٕ ڈیورنگ یا پوسٹ پریگننسی۔ تِم تمام چیٖز چھِ ییٚتھۍ مارکیٹس منٛز۔ أسۍ سمکھے اوترٕ تہِ، یتھ بازرس منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ بٔڑ خصوٗصیت یِہوٚے ڈراے فروٹ یا تمام چیٖز۔ اوٚتام اوسُس بہٕ ونان کہِ یتھ مارکیٹس منٛز چھِ تِم چیٖز تۄہہِ مِلان یِم نہٕ شاید ہر مارکیٹس منٛز اویلیبل چھِ کینٛہہ۔ یہِ مارکیٹ چھُ خصوٗصی طور یِمنٕے چیٖزن خٲطرٕ زاننہٕ یِوان۔ سُہ ڈراے فروٹ ٲسِن، چاے ٲسِن، گفٹ آیٹم ٲسِن، اچھا، پیک کٔرِتھ کانٛہہ چیٖز کُنہِ سوزُن یا کٔشیٖرِ نٮ۪بر سوزُن، تَمِکۍ ایکسپٲرٹ گٔے یِمے دوس سٲنۍ۔ یَتھ مارکیٹس منٛز چھِ یِم تمام چیٖز۔ اچھا، لیٚدٕر، سۄ تہِ أکِس خاص اندازس منٛز تہٕ پٔرفیکٹ، یۄس زن سانٮ۪ن گرن منٛز استعمال چھِ گژھان۔ یُس چیٖز تۄہہِ ییٚتہِ مِلہِ، تَتھ پٮ۪ٹھ چھُ سینہ ٹھوک کے یہ بتاتے ہیں کہ بھائی اگر اس سے بڑھیا آپ کو کہیں اور ملے نا، پیسہ واپس۔ تو آپ وثوق سے کہتا ہوں کہ یہاں جب آپ آئیں گے تو یہ تمام چیزیں آپ یہاں پر دیکھیں گے۔ تہٕ یَتھ بازرَس منٛز چھِو تۄہہِ مِلان ہۄکھ سِنۍ تہٕ واریاہَن قٕسمَن ہٕنٛز دالہٕ۔ تہٕ یِہوٚے چھُ بناوان یَتھ بازرَس واریاہ زیادٕ خاص تہٕ خصوٗص۔ تہٕ یِم زَن چھِ انکل جی ییٚتٮ۪تھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شیف صٲب، تُہۍ چھِو حض ٹھیٖک؟ آ، شُکر۔ مےٚ ؤنۍ تو، کیٛاہ کیٛاہ دالہٕ، کیٛاہ کیٛاہ ہۄکھ سِنۍ چھِ ییٚتٮ۪تھ تُہٕنٛدِس یَتھ دُکانَس پٮ۪ٹھ؟ یَتھ دُکانَس پٮ۪ٹھ چھِ سورُے تمام ہۄکھ سِنۍ حض۔ کیٛاہ کیٛاہ ناو، ؤنۍ تو اَسہِ؟ ٹماٹر کھوٗلِتھ پَہَم چھِ، ؤنۍ تو، کیٛاہ کیٛاہ چھُ اَسہِ؟ ٹماٹر چھِ، وانٛگَن چھِ، اَلہٕ چھِ۔ پالک چھِ، میٖتھۍ چھِ۔ ہاں۔ گۄگجہِ آرٕ چھِ، ہَنٛد چھِ۔ ہَنٛد چھِ، سورُے بَنہِ۔ یہِ گوٚو ہۄکھ سِنۍ۔ دالَن منٛز چھِ الگ۔ دالَن منٛز چھِ پانٛژھ ٲٹھ قٕسٕم حض۔ ییٚتہِ حض چھِ لُکَن یِمَن ناوَن منٛز تھوڑا غلط فہمی۔ یۄس یہِ دال چھِ، یَتھ کیٛاہ چھِ وَنان؟ اَتھ چھِ وَنان کَٹہٕ أچھ رازما۔ کَٹہٕ أچھ رازما۔ ناوٕے چھُ بالکل خوٗبصوٗرت۔ تہٕ تَمہِ پَتہٕ، یہِ گٔے ٹھوٗل۔ یِم گٔے ٹھوٗلہٕ رازما۔ ٹھوٗلہٕ رازما، تَمہِ پَتہٕ چھِ وٕچھان الگ الگ رازمَن ہٕنٛدۍ واریاہ قٕسٕم چھِ یَتھ بازرَس منٛز موٗجوٗد۔ تہٕ یہِ ناو اوس زبردست، ٹھوٗلہٕ رازما۔ تہٕ انکل جی، تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ۔ تہٕ یَتھ بازرَس منٛز چھِو أسۍ وٕچھان وٕنکیٚس الگ الگ ناو، یہِ کَٹہٕ أچھ ناو روٗد مےٚ یاد۔ یہِ چھُ اَکھ خاص ناو، یُس زَن یَتھ بازرَس منٛز آز ہیوٚچھ تہٕ تۄہہِ تہِ آسہِ زونمُت۔ تہٕ مےٚ چھِ پَے کہِ واریاہ نفر چھِ یِم زَن زانان چھِ یہِ واریاہ اَصٕل پٲٹھۍ، واریاہ خوٗبصوٗرتی سان۔ تہٕ پٔکِو برٛونٛہہ کُن پَکو۔ وۄنۍ یَتھ جایہِ أسۍ وٲتۍ، یہِ چھُ بڈشاہ ٹوٗم ناوٕ سۭتۍ زاننہٕ یِوان یَتھ پوٗرٕ علاقَس منٛز۔ تہٕ یَتھ جایہِ ہٕنٛز خصوٗصیت چھِ یہِ کہِ یُس زَن بادشاہ زین العابدیٖن اوس، تٕہٕنٛز موج چھِ ییٚتہِ دَفن۔ یہِ چھُ سورُے مزار۔ تہٕ زین العابدیٖنٕنۍ یُس زَن فٔسٹ فیملی چھِ، فٔسٹ رِلیشن یُس تہِ تَتھ فیملی منٛز چھِ، تِم چھِ ہُپٲرۍ دَفن۔ تہٕ یِم زَن مِنِسٹرز چھِ، تَمہِ وقتٕکۍ یِم زَن مِنِسٹر ٲسۍ، تِم سٲری چھِ ہُپٲرۍ دَفن۔ ییٚتٮ۪ن ہٮ۪کو تۄہہِ أسۍ ہٲوِتھ کہِ مِنِسٹر یِم تہِ تَمہِ وقتہٕ ٲسۍ، تِم چھِ بالکل یَتھ رایٹ سایِڈ دَفن کٔرِتھ۔ یِمَن پیٖرٮ۪ن منٛز یِم زَن خانہٕ بَنٲوِتھ چھِ، یِمَن خانَن چھُ اَکھ خاص مقصد۔ ییٚتٮ۪ن چھِ ترٛیش تھاوان یا کینٛہہ توٚمُل تھاوان، کینٛہہ دان تھاوان، تاکہِ زَن جانوَر یِن، تِم یِن تہٕ کھٮ۪ن تہٕ ترٛیش چٮ۪ن۔ تہٕ سۭتی چھِ ییٚتہِ الگ الگ حصہٕ کٔرِتھ فیملیزَن ہٕنٛدۍ خٲطرٕ یَتھ پوٗرٕ مزارَس منٛز۔ تہٕ تَمہِ حسابہٕ چھُ یہِ مزار اَوَے ساروی کھۄتہٕ الگ ماننہٕ یِوان۔ اَکھ سُہ خاص دُکان یُس زَن فٔسٹ آف پبلِشِنگ ہاوُس اوس تہٕ پٮ۪ٹھٕ کَنۍ اوس ییٚتہِ ریٖڈِنگ روٗم، واریاہ مشہوٗر جاے، ییٚمہِ جایہِ ہٕنٛز لیگیسی تہِ چھِ۔ تہٕ وارٕ وارٕ چھِ أسۍ وٕچھان یُس یہِ پَرنُک، لیکھنُک تہٕ پبلِشِنگ ہاوسَن ہُنٛد سلسلہٕ یُس چھُ، سُہ ہیوٚتُن وارٕ وارٕ ختم گژھُن، مگر یِم چھِ وٕنہِ تہِ ییٚتھۍ کارَس سۭتۍ وابستہٕ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ انکل جی، کیٛاہ حظ چھُ تۄہہِ ناو؟ مےٚ چھُ ناو محمد اقبال۔ اقبال صٲب، گۄڈٕ ؤنۍ تو مےٚ، یُس یہِ تُہُنٛد زَن پبلِشِنگ ہاوُس اوس، پنٛنہِ وقتہٕ اوس یہِ واریاہ مشہوٗر پبلِشِنگ ہاوُس۔ بِلکُل، بِلکُل۔ کَتھ سَنَس منٛز گوٚو یہِ شروٗع؟ یہِ چھُ گوٚمُت حضرت 1890 منٛز گوٚمُت اِسٹیبلِش۔ سٲنۍ گرینڈ فادرَن کوٚرمُت، تٔمِس اوس ناو غلام محمد صٲب۔ ماشاء اللہ۔ پَتہٕ آو سون فادر، تٔمِس اوس ناو نوٗر محمد۔ یہِ چھُ تَمی ناوٕ سۭتۍ دُکان، یہِ چھُ ہِسٹاریکل شاپ۔ یہِ چھُ، اگر تُہۍ ہِسٹری کٔشیٖرِ ہٕنٛز کھوٗلِو، تَتھ منٛز تہِ نیرِ اَمِچ ذِکِر۔ ماشاء اللہ۔ سُہ چھُنہٕ کانٛہہ رایٹر کٔشیٖرِ ہُنٛد، یُس نہٕ یوٚتَتھ یِوان اوس۔ یِمو نہٕ لیوٚکھمُت چھُ۔ کیٛاہ بات۔ پنٛنٮ۪ن ہِسٹرِیَن منٛز، یِم 20th سینچُری منٛز یِم ہِسٹری لیکھنہٕ آیہِ، ہاں۔ تِمَن سارنٕے منٛز چھُ ییٚمہِ دُکانُک تذکرٕ۔ کیٛاہ بات۔ یوٚتَتھ چھِ بٔڑۍ بٔڑۍ ہِسٹاریکل پرسنیلِٹیٖز آمژٕ، لایِک مہجور صٲب چھُ آمُت یوٚتَتھ، آہا۔ آزاد صٲب چھُ آمُت یوٚتَتھ، واہ، واہ، واہ۔ پیٖر عزیز اللہ حقٲنی صٲب چھُ آمُت، حتیٰ کہِ یِم ییٚتہِ بٔڑۍ بٔڑۍ سکالر ٲسۍ، تِم تہِ چھِ آمٕتۍ۔ تَمہِ وقتہٕ اوس نہٕ یہِ حظ پارٹیشن گوٚمُت کینٛہہ۔ ہاں، ہاں۔ یِمو کوٚر کٲشُر ادب، یۄس کٲم اَز کلچرل اکیڈمی چھِ کران، یونیورسٹی چھِ کران، یہِ چھُ تَمہِ وقتہٕ ییٚتہِ کوٚرمُت سانیو گرینڈ پیرنٹسو۔ کیٛاہ بات۔ یِمو کوٚر لِٹریچر کلیکٹ، پتہٕ ٲسۍ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ گژھان لاہور، کیٛازِ کہِ تَمہِ وقتہٕ اوس نہٕ پارٹیشن گوٚمُت کینٛہہ۔ تورٕ ٲسۍ اَنان چھٲپِتھ، یہِ چھُ گۄڈٕنیُک پبلِکیشن ہاوُس۔ کیا بات ہے، گوٚو سُہ لیگیسی چھِ یِم وٕنہِ تہِ برونٛہہ کُن پَکناوان، کیٛازِکہِ سُہ کلام، سُہ لِٹریچَر چھُ وٕنہِ تہِ یِمَن نِش موٗجوٗد۔ مگر کُس بادشاہ اوس تَمہِ وِزِ حکوٗمت کران تَمہِ پَتہٕ، یا کٕم کٕم دور چھِ ییٚمہِ پبلِشِنگ ہاوسَن، بِلکُل۔ ییٚمہِ دُکانَن وٕچھمٕتۍ؟ یِم دُکان چھُ گوٚمُت مہاراجا پرتاپ سنگھ نِس دورس منٛز شروٗع۔ اچھا۔ تَمہِ پتہٕ آو ہری سنگھ، أمۍ وٕچھ سُہ دور تالا گاٹہِ یوٚتَن تامَتھ۔ یہِ اوس نہٕ ییٚتی یوت محدوٗد حظ کینٛہہ۔ یَتھ ٲسۍ پانٛژھ شاخ بیٚیہِ لال چوکس منٛز۔ واہ واہ۔ یِم تِم اَز بدل بدل ناوو سۭتۍ چھِ یِوان زاننہٕ۔ یہِ چھُ گۄڈٕنیُک پبلشر ییٚمۍ پنُن پریس اوٚن آفٹر 47، واہ، یُس کوہ نور پریس تہٕ نور محمدی پریس نِش مشہوٗر اوس حظ۔ کیا بات ہے، سُہ خاص انداز، اوے اوسُس بہٕ دپان، تِم چیٖز وٕچھِو تُہۍ صرف ییٚتھۍ مہاراج گنج کِس بازرس منٛز، یِم نہٕ کٔشیٖرِ منٛز بیٚیہِ کُنہِ جایہِ لبنہٕ یِن۔ تہٕ یِہوے چھُ خاص انداز، سُہ ریٖڈنگ روٗم۔ وٕنکیٚس تہِ چھِ تِم خاص کِتابہٕ، خاص لِٹریچر یُس زن قلم بند آمُت چھُ کرنہٕ، سُہ میلہِ تۄہہِ صرف یِمنٕے دُکانن پٮ۪ٹھ، یِمنٕے خاص جاین منٛز۔ پکان پکان وٲتۍ وۄنۍ أسۍ یتھ ہیریٹیج بلڈنگ برونٛٹھ کَنۍ، یتھ چھُ ناو بیت المیراث، اکھ آرٹ گیلری۔ حالانکہ تۄہہِ چھُو اکھ ییٚمیُک پوٗرٕ ولاگ وٕچھمُت تہِ، پٔتِم اکھ ولاگ چھُ اَسہِ کوٚرمُت اَتھ مُتعلِق۔ تہٕ اَتہِ چھِ کینٛہہ خاص ایکٹیویٹی۔ اَتہِ چھُ اَسہِ گِنٛدُن پانہٕ ؤنۍ، چھُ برین سٹارمنگ، بیٚیہِ چھِ کینٛہہ خاص ایکٹیویٹیٖز یِم زَن تُہۍ وٕچھِو برونٛٹھ کُن۔ تَمہِ پَتہٕ کھٮ۪ن چھُ ضروٗری، تَمہِ پَتہٕ گوٚو بَتہٕ پھوٚلہ۔ تہٕ بیٚیہِ میلو أسۍ نٔیِس ولاگَس منٛز، مگر تُہۍ روٗزِو وٕچھان یہِ ولاگ، کیٛازِکہِ أنٛدرٕ کیٛاہ سَپدِ، أنٛدرٕ کَنۍ کیٛاہ کیٛاہ خاص ایکٹیویٹی گژھن، ؤلِو تِم تہِ وٕچھو۔